Nguai tâm nar lĕ dŭt a, geh nau krêp mbeh. Ê kon nuyh he luh geh nau rêh jêng krêp mbeh. Mrô nguai lor nau rêh jêng krêp mbeh đah Kôranh Brah. Phung i geh drăp ndơ i prăk rêl kơt nôk kăl e. Du huê nơm ndrŏng đah Lasar, mâm rêh păng. Du Lasar du piăng ta neh. Nđâp ma Lasar toh chăt. Nơm ndrŏng nây păng ntrah piăng biăp ma păng đŏng lah mâu? Mâu, tât du nar mâm ƀư? Lasar khât jêh ri nơm ndrŏng khât đŏng. Du nar nơm ndrŏng khât jêh ri Lasar khât đŏng jêh ri nơm ndrŏng ta tŏ păng hăn? Păng hăn tâm nau phat dôih. Ƀi Lasar păng hăn tâm ƀon đăch Brah Ndu tâm tang tah Abraham. Geh du huê đŏng ôp Kôranh Brah, ơ Kôranh Brah, mâm ƀư gâp geh ma geh nau rêh n'ho ro? Kôranh Brah jêh lah, tơlah ma ŭch geh nau rêh n'ho ro, ăn may tăch lĕ drăp ndơ may nây, tâm pă ma phung ao ach jêh ri, may tĭng gâp. Mâm ƀư du huê pâu ndăm nây? Tăch drăp ndơ pâu đŏng lah mâu? Tơlah tăng Kôranh Brah Yêsu păng lah kơt nây mâm ƀư păng maak ma rngot, rngot ngăn. Mâm ƀư đă gâp tăch drăp ndơ jêh ri ăn ma bu êng đŏng. Jêh ri tĭng Kôranh Brah. Nây jêng he say nau rêh kon bunuyh geh nau krêp mbeh đŏng ma geh. Đŏng ma krêp, đŏng ma geh, đŏng ma mbeh. Nây jêng nâm bu nau rêh jêng êr may săk he. Nau krêp mbeh đŏng. Kơl nguai jêng nâm bu krêp mbeh đah Kôranh Brah. Krêp mbeh mông na đah Kôranh Brah. Krêp mbeh he geh drăp ndơ đah Kôranh Brah. Mâu hôm kah gĭt tôr, mâu hôm kah gĭt tôr, tơlah he geh drăp ndơ, mâu lah prăk rêl, mah kông, he mâu hôm geh nau i lah păng ŭch nhhơr ma Kôranh Brah. Ma yor lah mâm ƀư, yor lah deh tâm he. Deh tâm nau rêh jêng kon nuyh nê. Deh nau krêp mbeh. I geh nau i yor lah, i deh tâm khân păng geh tâm nau, deh tâm nau krêp mbeh jêh ri yor khân păng rŏng ngăn ma drăp ndơ nây. Rŏng ngăn ma prăk rêl nây. Nây i jêng nâm bu i luh i deh păng. Tâm dâng a he say nau i ntil nau tih tâm nar lĕ dŭt. Yor ma jêh ta nây khân i sroh uănh đŏng gay ma răk nsum. Gâp dăp ta nây geh 17 ntil. Nguai mâm nau păng gâp răk ta nây nguai nau tih. Bar nau tih. Pe, puăn, jât rlau, prăm, prao, pơh, pham, sĭn, 10, 11, 12, 13, 14, 15 đŏng, 16, ma 17, nây jêng 17 ntil, nau rêh jêng tâm nar lĕ dŭt. Ndrôm sŭt nau Brah Ndu ngơi Timôthê pă rơh nkô̆ 3, trong 2, trong 3, trong 4. Nau rêh jêng kon nuyh nar lĕ dŭt i 1 nau tih krêp mbeh, 2 nau tih rŏng ma prăk, 3 nau tih nau săk nơm, 4 nau tih sưr rlau, 5 nau tih ŭch ngơi vinh ơh, 6 nau tih tâm rdâng đah mê̆ mbơ̆, 7 nau tih mâu gĭt chrê, 8 nau tih mâu rŏng ma Brah Ndu, 9 nau tih săl ƀư tih, 10 nau tih mâu tâm yô̆, 11 nau tih ngơi nchơt, 12 nau tih mâu răp jăp, 13 nau tih nau djơh mhĭk, 14 nau tih nâm bu nau rlăng nau bunuyh ueh. 15 nau tih tâm rdâng đah mĭt jăng ndŭl mpôl. 16 nau gơnh nuih. 17 nau tih nau êng săk he nơm. Nây jêng nau Brah Ndu ngơi nkah he ôi aơ. Dăn Brah Ndu kơl phung chroh he, ngih Brah he, mông aơ, nar aơ, oh nur oh nô. Nau tơlah he rblang ma lĕ i nau tih a, i he say du nar mâu lĕ đŏng. Lah he rblang lĕ nau tih aơ, mâu knŏng du mông aơ păng lôch ôh jêng. Nau rêh jêng nau êng săk. Nau rêh jêng nau tih ta jhưr lao. Nau tih nau bu ŭch ngơi ŭch ơh. Nau tih ta ŭch tâm rdâng đah mê̆ mbơ̆. Nâm bu phung kon hăn ra. Mê̆ lah mhôm iăt. Mbơ̆ lah mhôm iăt. U lah mhôm iăt. Che lah mhôm iăt. Rlơn nti mhôm sŏk dơn. Jêh ri nti mhôm djôt prăp. Nau rêh jêng tĭng may săk ŭch. I pham aơ, nglĕ dŭt i nơbăn ma lah păng. Nau tih mâu rŏng ma Brah Ndu. Nau tih mâu rŏng ma Brah Ndu kơt nây gĭt nơm. Nôk kăl e nơm bu rŏng ngăn ma Kôranh Brah. Gơh ngăn nau tâm rƀŭn, gơh ngăn nau mbơh sơm. Tâm du năm ndah tơ̆ rƀŭn mâu klen ôh jêng. Tât lôch ri đŏng, mâu hôm rŏng ôh ma Kôranh Brah. Nau rêh jêng lĕ nđik jêh tâm nau rêh jêng rŏng ma Kôranh Brah. Tâm du khay du tơ̆. Jêh đŏng mâm bơh rêh jêng tĭng may săk ŭch tay. Gŭ ngao krao sach, mâu hôm gĭt klach yơk ma Kôranh, mâu hôm rŏng ma Brah Ndu. Pe khay du tơ̆ êng, ma lah ntŭk. Jêh đŏng, prao khay du tơ̆ êng. Kêng kơdŭt mbơ̆ sămƀŭt du năm du tơ̆ nar Noel êng gĭt hăn tât ma ngih Brah. Yơh bu geh măt ir. Nây jêng nau tih mâu rŏng ma Brah Ndu. I lĕ nđik tâm he. Dăn Kôranh Brah kơl ngih Brah Ndu he, phung chroh he, ăn ăp nơm he srôih, oh nur oh nô kônh va. Nau rêh nglĕ dŭt aơ tơlah he mâu srôih, mâu dơi tât ta keh, kĭ kơmah Brah Ndu năl ôh. Dăn Kôranh Brah săm nti gâp, jêh lĕ rngôch mpôl phung chroh he, ăn he gĭt năl mâm he jêng ôi aơ, ta năp Kôranh Brah. Tơlah he mâu gŭ njrăng, tơlah he mâu uănh, jêh ri tơlah he mâu mĭn, tơlah he mâu blao geh nau kăp gân, nau rêh jêng he aơ, he mâu tât ôh ta ntŭk Kôranh Brah năl ma he. I nglĕ dŭt, nau rêh tâm nar nglĕ dŭt, ăn geh nau rêh klach yơk ma Brah Ndu. Kơt tâm trong nkô̆ 8 ta nâm. Mâu rŏng ma Brah Ndu. Aơ jêng nâm bu nau rêh nglĕ dŭt. He nkoch nau ngăn, bu mâu hôm sŏk dơn. He nkoch nau nanê̆, bu mâu hôm sŏk dơn. He nti, he nkah nau Brah Ndu ngơi, nau may măng ueh nanê̆, bu mâu hôm ŭch nâm bu sŏk dơn. Lĭn ŭch ma ƀư tih, lĭn ŭch ma nau rêh jêng tĭng may săk ŭch, ri nau hao tih, nâm bu nau tih hao âk. Ndô săk nau Brah ngơi Yôsuê kô̆ 24 trong 14 lah ma kơna pô aơ: Pô ri aƀaơ, klach yơk hŏm ma Yêhôva jêh ri pah kan ma Păng ma nau sŏng jêh ri ma nau răp jăp. Mƀăr lơi hŏm brah phung u che khân may pah kan đah ri dak krong jêh ri tâm n'gor bri Êjip, jêh ri pah kan hŏm ma Yêhôva. Nây yơh jêng nâm bu Yôsuê dôl mông păng du luh bơh ma n'gor Êjip. Hăn păng lăp tâm neh Kôranh Brah ton, neh Kanaan Kôranh Brah ton. Dôl mông khân păng gŭ rêh tâm 40 năm tâm bri rdah. Rmông nây dôl khân păng sŏk dơn neh Kôranh Brah ăn ma khân păng, mâm nau Yôsuê ntĭnh ma phung ƀon lan Israel ta? Nau păng đă mrô nguay ma bu: Klach yơk hŏm ma Yêhôva. Nau păng đă he klach yơk ma Yêhôva. Yor ri tâm mông nây tâm trong 15, tơlah he uănh tâm ndrom sămƀŭt Yôsuê kô̆ 24 trong 14, 15 nây. Rnăk sa gâp mra pah kan ma Yêhôva Brah Ndu. Tâm trong aơ lĕ phung ƀon lan Israel, Yôsuê nti nkah dôl mông khân may sŏk dơn neh Kôranh Brah ăn aơ, ăn khân may klach yơk ma Yêhôva Brah Ndu. Nau păng lah klach yơk hŏm ma Yêhôva, jêh ri pah kan ma Păng ma nau sŏng jêh ri ma nau răp jăp. Tâm nau Yuăn dê lah: Hãy bây giờ, hãy kính sợ Đức Giê-hô-va và phụng sự Ngài cách thành tâm và trung tín. Gâp nâm nar ai lah Yôsuê păng gĭt lor nau rêh jêng phung ƀon lan Israel tơlah hăn mŭt tâm neh Kôranh Brah ăn nây, khân păng mâu geh ôh nuih n'hâm klach yơk ma Brah Ndu. Yor ri Yôsuê păng ŭch nkah ƀon lan Israel dôl khân păng luh